Hello ripengrang, changsatai rimchaksoa angni gitalgipa video-ona, dikimon dal·gipa na·simang ripengrang ian Tikkirgila Bollonggittok Blue Self Help Group-ni ong·atgipa lucky draw-ni gimin ripengrang, dikimon na·simang sakantin ma·sia, ia kal·akoara mija December-ni 23, 2025-o kal·ani date-chim, deba dingtang dingtang man·dikarangni gimin kal·ako ra·dona nanga ga·akaha mo ripengrang, na·simang nina skanggipa video-rangko nikangaha maini gimin ra·dona nanga ga·akaha, na·simang sakantin nikangaha mo ripengrang, dikimon da·ode ian ia bilsi gitalni 2026-ni March-ni 16 tarikko kal·aigenok, na·simang mite jajengna gita nangjaha. Ian tarik ra·doara March-ni 16-na ra·doa mo ripengrang. Dikimon ian ticket-de na·simang nikenga, ia ticket-an ong·aigen, mija skang ra·giparangba ia ticket-kon kal·na man·aigen, aro da·o ra·giparangba ia ticket-an ong·aigen mo ripengrang, deba ia date-kosan change ka·a ne ripengrang, ticket-ko change ka·ja, prize-rangkoba mamung change ka·ani dongja. Dikimon na·simang jemang ra·a, na·simang jajengna gita nangjaha, ia ticket-on kal·aigenok, ia ticket-chin na·simang prize claim ka·na gita man·aigen mo ripengrang, dikimon ian ticket kingsani damde 100, dikimon book-ko ra·ode 1000-ni ripengrang, offer-rang dongjaha. Jemang na·simang ra·na gita chanchiachim, na·simang ra·na gita man·aigen, maina iano offer-rang dongjaha, haida offer-rang senge ja·mano na·simang ra·na chanchiode ticket-rangko man·janaba gnang mo ripengrang. Dikimon da·ode ticket-rang namen bang·jaengjok, ticket-rang namen sell ong·enga, na·simang ra·na chanchigiparangde ta·rak ra·aibo, ia screen-o nikgipa number-o na·simang WhatsApp ka·e ra·na man·gen, ong·jaode call ka·e ra·na gita man·gen mo ripengrang, na·simang screen-o number-ko nikenga. Dikimon ian 100 marakgipa prize-rang donga, baita sakna prize-rangko on·a, an·ching joljol niangna. Dikimon 100-ni an·ching first prize-ko nigenchimode ian lak 11-ni ripengrang, lak 11. Dikimon second prize-ara Maruti Swift, dikimon third prize-ara Maruti Alto K10, dikimon fourth prize-ara ian lak 3 cash tangka, dikimon five prize-ara ian TVS Ntorq, six prize-ara iPhone, dikimon seven prize-ara lak 1 cash tangka, eight prize-ara ian Yamaha ZR, dikimon nine prize-ara lak 1 cash tangka, dikimon 10 prize-ara ian Yamaha R15, dikimon 12 prize-ara ian lakni cash tangka ne ripengrang. Dikimon consolation-ba sak 20-na on·a donga, an·ching ukoba niangna. Consolation-ara ian sak 10-na on·enga 15,000 ka·e. Dikimon sak 10-na on·enga 10,000 ka·e ne ripengrang. Dikimon ia book-rangko jemang ra·gen, ia book-ko ra·oba, ia book-niba prize donga ne ripengrang. Ia book ra·ode ia book-niba prize-rang namnama prize-rang donga, na·simang anga da·o joljol aganangna mo. Ian 1000-ni prize-rang ne. Book prize-ko nigenchim ong·ode an·ching ia first prize-o nika lak 1, second-ara 50,000, third-ara ian 25,000, fourth-ara 15,000, io 5, 6, 7, 8, 9, 10-nare ian 10,000 ka·e on·enga ne ripengrang. Dikimon chu·gimik nigenchim ong·ode an·ching ian sak 10-na on·enga book prize-ba mo ripengrang. Dikimon ia ticket-ko aro baditaoni a·bachinge baditaona tariani chanchinaba gnang ian. An·ching nigenchim ong·ode starting coupon number-ko nigenchim ong·ode 10001-oni a·bachingemna 499999-ona ne ripengrang. Dikimon ian book-de, house-de 1-oni 4-onasan dongaia ne ripengrang. Dikimon book-ko nigenchim ong·ode ian an·ching starting book-ko nigenchim ong·ode 10001-oni a·bachingemna 40770-ona tariani ripengrang. Dikimon jemang na·simang ticket-rangko ra·na gita chanchienga, na·simang ta·rak ra·na gita man·aigenok, maina kal·naba bang·jaengjok ian, antinirangsan dongaengjok mo ripengrang, antinirangsan dongaengjok, na·simang da·o ra·jaode, haida ja·manode man·janaba gnang. Ia screen-o nikgipa number-o na·simang contact ka·e ra·na gita man·gen, ba mande jajengani dongja mo ripengrang. Aro jerang dakgen, na·simang ian prize-ni gimin jensalo ticket claim ka·mitingo na·simang ticket nangan ode, na·simang jeoniba man·ja, maina na·simang anga ticket-ko, angoniko na·simang original ticket-ko ra·emna na·simang prize-rangko claim ka·na gita man·aigen mo ripengrang. Unigimin mamung dake jajengani dongjaha. Dikimon da·alni video inditan, nisogipa sakantikon mittela.